Wasüruxa departamento de Potosí uksankirinakaxa mä marampi utt'asitapaw amtawayapxaraki taqi kasta wakichäwinakampi ukhamat aski kunkanchäwinaka aka markana phuqhañchasina. Aka maratakixa gobierno central uksankirinakaxa amtapxarakiwa incremento salarial jayukxa utt'ayaña 2,71% jayukxa wakichäwirjama, ukhamakipanxa amtapxarakiwa tantachäwinaka apaña ukhamat aski wakichäwinakarjama aka jilxatäwi utt'ayañataki. Aguas del Silala tuqitxa kunjamti contra memoria phuqhawinakax día uñañchayañaxa, ukhamakipanxa markirpirinakax amtapxarakiwa pachanaka jit'ayaña ukhamat askirjama kamachinakarjama aka phuqhawinakampi chikanchasiñataki. Petróleo aljawina chaninakapa jilxatatapatxa gobierno uksankirinakax amtapxarakiwa qullqinaka jilxatayaña gobernaciones ukhamaraki gobiernos municipales jayuka tuqinakaru ukhamat askirjama irnaqawinakampi phuqhañataki. Cámara de Diputados uksankiri markirpirinakaxa niyarakiwa utt'ayawayapxi ley de lucha contra el contrabando kamachi, ukhamakipanxa ropavejeros mirq'isi aljiri markachirinakaxa estado de emergencia ukaru jikxatasipxi akhama uñañchäwinaka utjatapata. Gobierno municipal Jesús de Machaca markanxa apasiwayarakiwa audiencia pública uñañchäwinaka gobernación uksankirinakampi chikt'ata ukhamata jach'a llusqataki utt'ayañataki Qhasa markata Aguallamaya markaru, Aguallamaya markata San Andrés de Machaca markakama. Aka marana irnaqawinakampi phuqhañatakixa gobierno municipal Viacha markankirinakaxa rendición pública de cuentas inicial jayukaw chikanchayawayapxi markachirinakaru ukhamat askirjama irnaqawinakampi chikanchasiñataki. Anqaxa markanakanxa Corea del Norte ukhamaraki Corea del Sur uksankirinakaxa amtapxarakiwa tantachäwinaka apaña ukhamata jan walt'äwinakaxa jan juk'ampi aka markanakana utjañapataki.